Tau fānau mo e tau mamatua. Kua manako lahi au ke fakatutala atu, maeke fēfē e haaku a aga motu mo e haaku a vagahau motu ke puipui mo e leveki ke hoko atu ke taha hau mo taha hau ke he tau puhala foou ko e AI. Ke he lalolagi he magaaho nai, he tau kumikumi ha UNICEF, ko e fuafua ki ai ko e 26 e vagahau motu ne fā e galo he tau tau takitaha. 26 e vagahau he taha e tau. Molea e 3000 vagahau ka galo ke he 100 e tau tau i mua. Monuina e tau vagahau he tau motu lalahi tuga ha Samoa mo Tonga. Ko e tokoluga e tau numela he tau motu nai. Ka e tau motu tuga ko Tokelau mo Niue, ko e galo fakahaga. Ko e vagahau motu nākai ni ko e puhala fakatutala. Ka ko e haaku a aga motu, ke he tau kupu, he tau lologo, ke he tau tuia. Ko e atefua he haaku a aga fakamotu. Ko e kakano a nei kua lata ke leveki e tau vagahau motu, tuga e vagahau Niue. Maeke fēfē a AI ke leveki mo e puipui haaku a vagahau motu? Ka e one, puhala mahuiga magaaho nai, ko e tau apps. Tuga e app fakaako e vagahau Niue. Maeke ke lagomatai au ke fakaaoga e tau kupu he tau puhala kua hako, fakaako ke fakaleo, mo e loga atu foki a tau puhala. Falu a puhala foki ke puipui e vagahau motu. Kua lata ke kau fakalataha e tau atuhau mai he tau uluhina mo e tau fuata ke lafilafi auloa e tau lotomatala ke he tau puhala ke talaga e tau lakau hila, tau puhala foou, tau technology, ke leveki mo e ati hake e tau aga fakamotu mo e tau vagahau motu. Mitaki mooli e tau puhala AI ke fakamaumau hifo e tau aga fakamotu mo e tau vagahau motu. Ka e lata a tautolu ke mataala mo e fakaaoga e tau puhala foou nai. Fakaaue lahi kua fakanogonogo mai.